Ih lŏ, ih lŏ. Nah. Yo. Kâo pơhiăp anai. Mơ̆n kơ rai ƀô̆ huă lăm pit, lăm pit, anŭn hơdơr ƀơi rai, pơklah, pơklah Việt Nam, sa Mi anŭn, sa lĕ kâo čang kơ pơhiăp lĕ đuaĭ mơ̆ng pơala kơ lơ tôm ba dan păn, phung pô sa, phung yŏng tê, ba mơ̆ng ƀôn sang ta anŭn, dan mơ̆ng ƀôn sang mơ̆n. Tơlơi anai djơ̆ biă mă ñu anŭn, ƀu djơ̆ sa pô sa kông hă. Ƀiădah lĕ kơ kâo pô lĕ mơ̆n, sa dua lĕ jing kâo čang kơ pơhiăp lĕ kơ tĭng Ia Hleo, kâo ƀu jing tŭ mŭt lĕ, kâo ƀu tŭ jing ôh. Ta klâo dơ̆ng jing bơni pô pô sang čang kâo ƀu jing ră anai anŭn. Kâo đuaĭ lĕ mơ̆ng sa dơ̆ng lĕ jing ƀă thŭn 2001 dơ̆ng jing pĭt ta thâo yơh. Kâo čang ră biă ƀơi pĭt kâo pô lĕ jing kâo jing kâo lĕ mơ̆ng kâo pô dih kâo. Đuaĭ mơ̆ng hrăm trường trung tâm bồi dưỡng chính trị huyện Chư Sê dơ̆ng jing pă thŭn kâo hrăm mơ̆n. Ya, mơ̆ng yua pram linh thâo yơh ñu tôm pĭt kâo Chư Sê dih. Tơlơi thŭn 2000 lĕ kâo mơ̆n či rŭ hồ sơ kâo lĕ mơ̆ng Chư Sê anŭn dah hăm trường mă trường, trường lơ̆ng dih. Dua lĕ ai mơñang anŭn lăng lĕ sang ră anŭn. Ƀiădah lĕ yua kâo lu djă tê lu dih, kâo lăng ai tê pơbrơi kâo tŭ anai kâo đai. Ai thâo tê kâo sang tŭ. Dah dra ai tê brơi rĭm čô ƀing ta kơ đa kơ đa. Ta kơčưm mơ̆ng blung anai anŭn, tơdah tŭm tĭng Ia Hleo ta rai rơbit. Hmâo yua kơ hmâo tơlơi anai. Hmâo tơlơi motion mơ̆ng tơlơi ta hia ră anai. Anŭn hmâo čang kơ jing gôp, ƀiădah lĕ ñu ƀu truh ôh jing, hmâo ôh anŏ tơlơi ta rơngot tĭng ƀu ta pra pra. Lĕ ñu rai hmâo mơ̆n tơlơi rơngot ta mơ̆n. Anŭn jing truh hmâo hơdră đuaĭ čar Kur. Tui kâo pô lĕ giŏng biểu tình lĕ kâo ƀu mĭn ôh, čang đuaĭ čar Kur. Kâo mĭn tŭ djai pơ plơi đôč. Kơnơ̆ng kâo kơnang lĕ, ƀing ih ñai mơ̆n, kâo hiăp pơmĭn sôm sĕ mơ̆n, plơi sang anŏ, rai ƀơi sang anŏ kâo pô. Kâo lĕ, ñu đa kâo ñu lĕ anŭn, ră anai, ră anai anŭn anai čar Kur. Lĕ ƀap ñai kâo răm met lĕ, kâo juă. Yua anŭn lĕ jing, mơ̆ng ta pơkhăp kơ ta anai, hmâo huĭ anai kâo huĭ. Dah kâo hă, mă ƀă ƀôn sang lĕ, kâo čô kâo sang ră mă ƀă rŭk na yuan anai, kâo lĕ ƀă mơ̆n jing. Anŭn jing lĕ hmâo hơdră. Kâo kơnơ̆ng kâo lĕ kơnăl kơ ñu lĕ, kâo lĕ kơ ñu, kâo pơtă kơ ñu lĕ. Pă anih kâo nao lĕ, či truh sa đôč. Yua kơ kâo lĕ anŭn. Ƀiădah ană ta anai lĕ, ană anŏ rơsô anŭn lĕ, kâo čih pioh anăn kâo, ta pơkơi anăn anai, pơnai anăn anai. Anŭn jing ană ta ană ta pơkơi kâo lĕ. Mơ̆ ôh, pă anih kâo nao či truh sa đôč. Čih kâo ka pioh kơ yơh, dah nao tơ pơnai anih pơdui nao, pŭk anih kâo nao či truh ôh. Kâo lĕ kơ ñu anŭn. Anŭn jing ta sang group lĕ sa đôč. Yơh, krep. Anŭn jing tơlơi kơnăl kâo pô, tơlơi kâo hiăp mơ̆n ngă kâo sĭt. Jing đuaĭ lăm glai lĕ, jing kâo ƀu thâo pă ta đuaĭ. Ƀiădah dra ai dai mơ̆n, gai kơ phung yŏng tê tăt lan, nao pơ tih. Tăng tê đuaĭ biă mă ƀu hmâo truh, ôh, truh 45 hrơi. Tañ đôč arăng. Ƀiădah anai anŭn đuaĭ anai ƀu djơ̆, đuaĭ ƀu ngŏ, 78 čô, sa wơ̆t anih, đuaĭ sa group đuaĭ. Ih lăng lĕ ƀơi klon tih, rŏng jing blan anŭn yơh pơ tih. Kơ yan jan dơ̆ng lĕ, plŏk plăk, rŏng jing blan, jing blan anŭn yơh. Jing bơni ai dai mơ̆n, jing ƀai tuh, ƀiă kơ čăm mŭt mơ̆ng čar Kur lĕ, hmâo mơ̆n yŏng tê rŭk mơ̆ng yŏng sua lĕ anăn mơnă, yŏng kơ bit mơnă. Masri. Masri, rŏng jing tơlơi lu yŏng tê. Tuh lĕ ƀơi dih mơ̆ng tơlơi, dih ƀơi kyâo jing mơ̆ng anŭn, jing đa tơlơi. Tuh ta ƀu hmâo tơlơi khăp pap ta jing. Hlơi pơnăm, ih pơnăm kông čô na rơwen lĕ na brah kai na dah čong lu brah ngăn. Hlơi kơ ƀat ƀat ih, hlơi kơ đih đih tơm, kông đih lĕ ƀơi klon ñu jing ƀu thâo anŏ, hlơi kông ta lĕ jing. Ƀiădah na truh pơnăm ƀuh kông nong mon yua lua đơ̆m đing yua truh, yua nong mon ñu lĕ nong sâu jing đĭt ñu. Ñu jing nah, nah mơ̆n ñu jing yŏng kơ thâo, jing ñu yua ngăn jing ñu, jing ñu mơ̆ng pô tăt lan, pô pô tê, kôi ƀĕ sĕt, tê, mơnong ƀĕ sĕt, jing. Mê mă kông ñu ñu, jing ñu, pioh kơ mê mơ̆ng kơ anai ia, kăp lĕ mơ̆ng ñu. Pă čô ñu mă. Ba, mă mơ̆ng anih ñu pưk mơ̆ng anŭn. Dua hrơi tơm năm dơ̆ng tơ pơdih tơ. Anŭn jing tơlơi anih ngot. Ƀu anŏ năm ngot ah anih ngot. Tơlơi truh ta pơrai, ta tăt lan truh kơ čar Kur. Anŭn truh pit, anŭn truh sa blan, truh čar Ni. Anŭn jing sa tơlơi yôm. Jing ta anăm ƀuh pit ôh tơlơi anŭn. Pit ta đa mơ̆n, ta năp tap kơ, ta tăt lan truh mơ̆n tơlơi. Jing đĭ năp tap tơlơi lu, đa tơlơi čang. Ngă hơdră ƀing ta mơ̆ng sa rơmĭn. Ngă ai kơ đa djăp tring mơ̆ng sa, kơ tring mơ̆ng sa rơmĭn. Kơnơ̆ng mơ̆ng sa, mơ̆ng dua dơ̆ng lĕ, jing mơ̆ng tring ia hlâo, mơ̆ng thŭn thŭn lŏt laih. Ƀing ia mơ̆n tơlơi kơ ƀing gŏp, kiăng kŏ pơjing. Sa kiăng lŏt. Pơpŭ bơni ơi kơ Ơi Adai, Ơi Adai tăt lan, Ơi Adai mi. Thŭn thŭn. Anŭn bơni ơi kơ gŏp ană mi anai, mơ̆ng wai lăng tơl jum ƀing ta mơ̆ng čar anai. Anŭn Ơi Adai ta, ta thâo gum gŏp lăm tring ia hlâo ta anŭn. Ta mơ̆n tơlơi bơni kơ Khua mua mơ̆ng ti ba kơ anai. Anŭn jing biă mă ñu. Ƀing ta tơlơi kŏ pơjing lĕ. Dua wơ̆t, dua wơ̆t ƀing ñu kŏ pơjing, dua kŏ ƀu nao gŏp pit ôh, ta tring ia hlâo ta anŭn. Anŭn truh lơ păn păn čuh. Lĕ ñu ƀơ̆ng huă truh Jim Bro anŭn. Kâo mă lan nao, nao mă mơ̆n, nao mơ̆n. Anŭn dơ̆ng jing truh lơ păn, lơ rơma păn păn. Kâo iâu phung tring ia hlâo, phung pit sang dêh lăm krih Jim Bro anŭn, jing kŏ pơjing, čang kơ. Kâo mơ̆ ƀing lĕ, kâo mơ̆ lĕ, ƀing yŏng tha, pô pơhiăng, pô anai čih ră, tơ ƀing ră mơ̆n pran, na pran klom ƀing anŭn, kâo mơ̆ lĕ anai, ƀing pơjing ră. Mơ̆ lĕ plih. Anai jing abih bang bruă anŭn abih bang ta, Ơi Adai tăt lan truh pơ anai ta djru. Ñu kơ lĕ plih anai Ơi Adai brơi ƀing ta truh pơ anai lĕ. Ñu hmâo hơdră kiăng yua kơ ta, ƀôdah ta hngah. Yua kơ đeh sa kiăng lu dêh. Mơ̆ng anai pơanăp čang rơmang lĕ ƀing ta, ƀing hlâo ta ruah mơnuih, yŏng tha pơala kơ ƀing hlâo ta, ƀing mơnuih ñu thâo khăp, thâo pap, thâo yua, ƀôn sang, thâo lir ƀit, thâo gum gŏp, tơl ta thâo jing bruă. Anai ngă anŭn tơl jing ôh. Amĭ ră reng tih anŭn, mơ̆ yŏng adơi ta Việt Nam kah hăng ma wi jơdă mơ̆n, anŭn tơm pô ta. Ơi Adai ƀu brơi ta tui ngă prŏng, tui ngă tui mơ̆n, Ơi Adai plah dah truh čar anai, teh ta mơ̆ sang ƀơ̆ng mơ̆, Ơi Adai brơi sa pơma mă pă ƀôn ti, tui yŏng adơi năp tap, ƀôn sang ta tih, bah ia ta soi, lu yŏng adơi ta kăn ƀôn ta, lu yŏng adơi ta pơ Thái Lan kah mơ̆n. Lu hơdră anŭn yua, hơdră anai tơm pô sang Ơi Adai, ma pô sang Ơi Adai yua, yua ta pơ Thái. Kơ anŭn abih bang bruă čang rơmang ta dui lĕ, mơ̆ng tring ia hlâo ta, čang rai pơkơbit, pơanăp kơ wai. Anai tơ̆ng anai ta klâo lĕ, jing rai anai, jing rai kơ lĕ, anŭn abih bang, jing rai mă ing phung rai tơ̆ng pô sa anŭn, dui tring ia hlâo tơ̆ng pô ƀôn anŭn, rai kŏ pơjing, kŏ pơbit. Biă dah lĕ, rai pŏk hơdră, sa čô, tơ hyu, kơ čang nong ñu mơ̆ tơlơi mĭn. Kâo tơdah ñu ƀu hmâo Ơi Adai, kâo ƀu đaŏ ôh, ñu ngă mui, tŭk hăng ta. Ngă prăk kăk ñu, kâo hăng. Brơi kơ lĕ. Ñu rai ƀu. Ñăp khôn dua mơi, rơngot mơ̆n, brơi ta rơngot sơđĕč kơ ñu. Ñu thâo ƀuh glaĭ. Ñu lĕ, kâo truh čar anai mơ̆n ƀu djơ̆ yua mơ̆ng kâo pô ôh, ñu lĕ. Anai, atăt ta. Chung cư, chung thôn, ƀôn sang ta mơ̆ng čar anai ta hăng. Chung cư pơmlă dêh. Sĭ hua, sĭ đang, sĭ lăng, ngă hă yơh čang. Dah lĕ, ñu ƀuh glaĭ, Ơi Adai tăt lan. Biă dah lĕ ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ Ơi Khua pơkŏ pơdai. Ñu jing pô Ơi Adai yua, yua tơlơi khĭn. Mơ̆ lu yŏng adơi ñu lăi hrup brơi. Mơ̆ nao kâo tŭ drông tha sang yang, lăm sa dêh lăm krih ta mơ̆ng Canada dêh, ñu brơi. Mơ̆ lu biă yŏng adơi ñu čih sơng. Ñu lăi ih đưm mĭn lăk kơ lĕ Khua, ngă biă mă, ih wai, biă mă, biă mă. Anai ƀă ƀuh ih. Ñu sơng mĭn kơ lĕ, ih hiăp biă mơ̆n, biă dah. Kâo lĕ, kâo mă bruă, kâo čŏp hăng ñu Yuan lĕ. Kâo khăp bruă ƀôn sang, kâo khăp Ơi Khua, kâo pơgang. Tơ̆n kông, tơ ƀu hmâo phao, kơ ƀu hmâo phao, ƀu hmâo hăm tah, kơ hăm tah. Ñu khăp bruă. Kơ lĕ, ih hiăp lĕ, ñu mơi ƀu ôh, kơ lĕ, mơ̆ng mơi mă bruă, mơi bruă yơh, mơi ƀĭt ta. Kơ tơlơi abih bang bruă ta ngă, ta ngă sĭt. Ta kŏ pơjing tui yŏng, hăng hă thâo jing bruă. Kơ anai jing, hrơi anai jing, bơni kơ abih bang, phung yŏng adơi, yŏng tah jĕ. Mơ̆ng ƀing ih rai pit rai, mơ̆ng lĕ djơ̆, lĕ hơčar, mơ̆ng hrơi yôm biă mă. Kâo bơni Ơi Adai mơ̆ tŭ tăt lan kơ anŭn mơ̆ lĕ, rai pơbit anai. Bơni kơ met ma linh, bơni tai. Lĕ mơ̆ng Sălati, mơ̆ng Răng Ma Thuan, Răng Ma Ngoanh. Bơni kơ pô sang, bơni kơ ƀing mă tih yơh. Anai lĕ kâo tĭng kâo pô, kâo mơ̆n kơ tŭ brơi, ñu tơ̆ng brơi tơ̆m kâo lăng păk ih sang kơ tŭ, lăng păk. Anai jing ñu, kâo thâo nao hiăp jing bơni kơ pô sang, abih bang djuai tih yơh. Čang rơmang, anai jing, anai tơ̆ brơi sa pal, mơ̆ kơ lơmĭn, mơ̆ sang tŏ, mơ̆ nao đih, mơ̆ business ih pô, čang rơmang, rơp lĕ hiăp kơ ta, lơmĭn hiam mơ̆n, kơ ƀuh čang kŏ jing, čang ră kơ sang tơ̆ pơanăp kơ ih, ta dui lĕ brơi, sa tơ̆ yôm. Ƀing kâo pô lĕ ƀing ih thâo laih. Kâo djă mơ̆ng sai tơ̆ mơrih tơlơi ñu đi pơ ayŏng tơ̆. Ta prong ñu lĕ kơ kâo, Ma Thuan ñu thâo laih. Lĕ kir. Tơdah ƀing ta čang yua mă bruă ƀing sang, phung ding ñu hlâo ta kơ pran jua yua ƀing mơ̆n. Ta lĕ, kơ mơ̆n lĕ, kơ ƀu tah ñăp lông ta či. Kơ mơ̆n, bơni kơ ƀing ta yôm dêh ta tah čĕ mơ̆n ƀing, sa tơlơi yôm, bơni kơ dêh yơh, ñu, ƀing sang anŏ, mơ̆ng ană ñu, kơ jing, kơ tơlơi, kơ mĭ ma ñu, ƀing phung mơi, ƀing phung sa, ƀing phung yôm kơ anŭn jing, kơ ta tlam ni năp sa pluh tơlơi mơ̆ng, ƀô̆ hăng ƀô̆ dram kơ anăm ƀô̆. Thâo hiăp đôč ta kơ yua bơni kơ ih, bơni kơ ih, ta rê, tlam lĕ. Čih kơ mơ̆n, ta rê. Tơlơi lĕ ta bơni Ơi Adai, ta mơ̆ lĕ tui hăng, ñu ƀing ñu mơ̆ ră ruai, mơ̆ nă kơ jơlan, tơlơi anŭn. Lĕ. Ƀing pang, ƀing ta ti truh pơ anai. Anŭn yơh kơ tơlơi ngă anai, anŭn yơh ta bơni kơ Ơi Adai mơ̆n, ta tui hăng Jrai ta lĕ ta ƀuñ blah muañ hĭ. Anŭn yơh ta lĕ pơtô ană pô thâo ană arăng ƀiădah anai ta pơtô ană pô thâo ană ta tơ. Pơtô ană pô ta, samơ̆ ană ta mơ̆n ñu thâo tơr bơni kơ Ơi Adai anŭn ta mơak hrăm. Anŭn hră Ơi Adai ñu lĕ tơdah ta hlơi, ta mơak hăng hlơi pô mơak lĕ anŭn ta rơngot hning hrŏm hăng pô rơngot hning. Anŭn yơh ta bơni kơ Ơi Adai ană bă ta jing hioč ñu mơ̆ tơlơi ngă anai tơdah lĕ ama ñu pơtrut anai ñu, ama ñu pơtrut anai ñu, ñu ƀu kiăng ngă anŭn ñu kăn ngă lĕ mơ̆n. Tui hăng ƀing ană kâo anai. Bơni kơ Ơi Adai mơ̆n tui hăng tơlơi truh anŭn, kâo čang ră ruai sa anŭn, jing kơ tơlơi bơni lĕ anŭn kâo tơlơi pap ñai, dua anŭn, kơ anŏ bruă tring ta anai, ƀă ta pơmĭn lĕ tlâo anŭn, kơ tơlơi ta, mơ̆ng anai anŭn tui mơ̆n hă, ta ngă pơgop, yua kơ ta čang djru glaĭ ƀing kơnăp ñai anŭn kâo hiăp lăng hioč lĕ wơ̆t kơ hloi lĕ wơ̆t lut, ƀing ñu pơtrong sai anŏ bruă anŭn hlâo anŭn, anŏ ma sô kâo ƀu mơ̆ iâu hiăp kơ bruă anŏ lĕ čang kơ ngă tơ net hrơi anai anŭn. Yua kơ hioč lĕ anŭn kơnơ̆ng kơ ih hrơi ngui đôč anŭn ƀu mơ̆ ngă anai mơ̆ ngă adih ôh, mơ̆ čroh prăk mơ̆ hơget ôh. Kâo laĭ djơ̆ yơh, ih ngă anŭn, ƀiădah tui mơ̆n kâo găp ih anai dơ̆ng. Ih ƀu kâo anai adih ôh, samơ̆ ta ngă wơ̆t, anŏ, ta lĕ anŭn, gai kơ ih čang djru ƀing ayŏng adơi kơnăp tap anai adih anŭn. Tui hloi mơ̆, hloi mơ̆ sa prăk, brơi sa prăk, hloi mơ̆ dua prăk, brơi dua prăk. Anŭn ñu, djơ̆ lĕ, anŭn kâo iâu, anŭn, hloi dơ̆ng hloi lĕ djơ̆, anŭn iâu, anŭn Môisê dơ̆ng Môisê lĕ djơ̆ mơ̆n, ƀiădah Môisê dua ñu hloi ƀu tui truh ôh hrơi anai. Anŭn anai kâo bơni kơ Ơi Adai kâo, anŏ support anŏ ană bă ta hioč hăng abih pran jua anŭn kâo gir hrơi mơ̆ng tơm brơi. Mơ̆ng tơm brơi hrơi dua mơnă mơ̆. Anŭn kâo mơak yua kơ ñu mơ̆ tơlơi mơak kiăng kơ ngă bruă anŭn. Anŭn ƀing ană kâo anŭn, tơdah lĕ ta lĕ anŭn, so ƀing ƀiădah ta lĕ anŭn, compare anŭn hrơi anŭn kâo ruai yơh kơ ñu story tơlơi truh. Gary, that you story, not mine, ñu lĕ. Ih, tơlơi truh ih đôč anŭn, ƀu djơ̆ tơlơi truh kơ kâo, kâo ruai, kâo pơgŏ, ƀiădah ƀing ñu ƀu hơdơr bơni ôh ƀu yơh. Anŭn anai ta bơni kơ Ơi Adai, tơdah sa čô ană bă ƀing ta tŏ hluh ta mơak hrŏm pĭt pĭt pang bruă anŭn. Anŭn anai kâo rơkâo tơlơi pap ñai, yua kơ tơlơi truh anai, anŭn anai, kơ tơlơi truh jơh kơ rĭm čô ƀing ta lĕ, tăm krah sang anŏ kâo mơ̆ mơ̆n tơlơi truh lu biă mă, tơlơi truh. Anŭn kâo lĕ anŭn tơlơi truh kơ anŭn kơ djai mơ̆ng Việt Nam lăng truh pơ čar Mi anai aka djai mơ̆n. Anŭn hră Ơi Adai ñu pơhơdơr kâo mơ̆ng 118 jơlan 17 kâo ƀu djai ôh samơ̆ kâo hơdip kiăng kơ pơư ang ră ruai ngă kơ jơlan kơ bruă Ơi Adai. Anŭn kơ djai anŏ thŭn 2001 anŭn aka djai mơ̆n. Nao čang djai čar Kur aka djai mơ̆n. Truh čar Mi dua tlâo wơ̆t kơ djai aka djai mơ̆n. Tơl kâo iâu laĭ Ơi Adai tơdah lĕ hơnơ̆ng tơlơi hơdip kâo jơnai ƀu mơ̆ tơlơi ư ang kơ ih ôh anŭn hiam hloh ih pơdjai lĕ kâo mă tơlơi hơdip kâo, kâo ƀu kiăng ôh hơdip jơnai. Anŭn ƀiădah Ơi Adai ñu ƀu ngă djơ̆ tơlơi ta pơmĭn ôh, djơ̆ tơlơi ta hră Ơi Adai ñu lĕ anŭn ñu ƀu ba glaĭ kơ ƀing ta tui hăng tơlơi soh ƀing ta mơ̆ng ngă ôh. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai biă mă, Ơi Adai jing pô tơlơi khăp tơlơi hiam biă mă jing Ma Thuan ñu mơ̆ lăng lĕ hăng tơlơi anŭn. Bơni ñu năng ñu ta djai yơh, kơ tơlơi ta ƀu git hiăp Ơi Adai samơ̆ Ơi Adai pô tơlơi khăp ñu pap djru ƀing ta nanao. Anŭn anai kâo bơni kơ Ơi Adai, lĕ anŭn čang ruai glaĭ kơ tơlơi truh anŭn, anŭn kâo bơni bơni ñu mơ̆ng ƀôn săm mơ̆n kâo thâo kơ bruă ơi khua anai lĕ hrơi truh pơ čar Mi. Anŭn anai ngày mùng 1 tháng 8 thŭn 2000, mơi hlak tŭ jơnum tring. Jơnum kual pă rơma pluh plơi kâo wai lăng hlak anŭn ƀôn plơi Kyua, ƀôn Tông Thăng, ƀôn Tông Kôh, ƀôn Areng, ƀôn Lê, ƀôn Đung lĕ ƀôn Blĕč. Mơi tŭ jơnum. Kâo bruă hiư̆m pă ih, tŭ khăp mơ̆n bruă anai, bruă ta anai anai dih ñu ruai ñu. Lăng brơi ta liu kơ kâo. Kơ tơngia tơ̆ng kơ hor ƀĕ anai, kơ hor đăp ƀĕ anai. Lăng hoạt động mông anŭn tơm ngày mùng 1 tháng 8 truh ngày 15 tháng 8 tơ̆ng anŭn, anŭn hoạt động truh pơ gah Lê Yang tih, gah anŭn Ea Sol tih, anai tih, grup pih lop, anŭn pih huyện ta anŭn. Anŭn yơh ta bơni kơ Ơi Adai huyện ta anŭn jing huyện song kơtang ta lĕ anŭn. Ta biểu tình, ƀu djơ̆ arăng ôh, arăng biểu tình sa wơ̆t đĕč, Pleiku sa wơ̆t, Buôn Thuột sa wơ̆t, ta mă blư̆ wơ̆t, klâo pă wơ̆t biểu tình. Ngày 19 tháng 1 biểu tình lĕ, mă công an mă, mơ̆n anŭn biểu tình lĕ mơ̆n. Truh arăng anŭn biểu, Pleiku biểu tình ngày mùng 2 tháng 2, tơ̆ng anŭn ngày mùng 3. Ta nao pơdah ƀô̆ mơta đôč anai, arăng bŏ leh pơ Buôn Thuột, hơget anŭn ƀuh bŏ. Ƀiădah bơni Ơi Adai mơ̆n, mă trưng ñu mơ̆ tơlơi khĭn tơdang. Anŭn kâo laĭ mă Samuel, laĭ mă Samuel tui ñu sem ih, anŭn kơ sem lăng lăng lo ih, anŭn lăng lăng lo pơ tih anŭn, anŭn mơ̆ arăng biă ha, lĕ kơnơ̆ng ta nao pơdah ƀô̆ mơta ta pơ Liên Hiệp Quốc đôč anai, anŭn arăng bŏ leh pơ Buôn Thuột tih, ƀing mă Samuel nao anŭn, anŭn iâu wĭt kâo pơ ƀuh sa čô mơnuih. Pơ ƀing ñu nao leh. Pơ kâo dah kâo ƀu nao anŭn, anŭn kơ ñu laĭ kâo pơkơdơ̆ng. Yua kơ phê mă, mĭ sara, phê anŭn, mă čăm anŭn. Anŭn gir nao đĭ dêh, đa ƀing ñu đĭ dêh kông nong anŭn arăng kŏng lĕ pih yơh, ƀơi lan. Anŭn bơni kơ Ơi Adai, laih. Truh biểu tình ngày mùng 3 wĭt, ngày mùng 5 tơ̆ng arăng khăp yơh phôn ñu čơ iâu hrơi pơ čar Mi anai. Arăng khăp phôn ñu tơ̆ng anŭn yơh, nao biểu tình pơ huyện anŭn tơ̆ng ngày mùng 5 tháng 2 anŭn. Anŭn iâu ƀing ƀôn săm ta nao biểu tình, truh Trường Thành arăng čăm, mai mă kơsôč kah čă, kah akŏ anai tih anŭn. Kâo anŭn, song song plơi plơi, plơi plơi song song mơ̆ kâo dua hơlan mơ̆n, dah kâo ƀu dua hơlan kâo ngă hơtŭt. Djai ôh, bơni kơ Ơi Adai mơ̆n. Tơdang anai leh anŭn, truh ngày mùng 6 anŭn, kâo nao Pleiku leh, nao Pleiku, ƀa kâo pơ Pleiku leh. Nao Pleiku anŭn, ƀing ta tơ̆ng anŭn, ƀu truh tơ̆ng ta ƀing ƀôn săm, wơ̆t ƀing ƀôn Drai, wơ̆t ƀing gah Ea Sol, ƀing mơ̆ huyện ta tơ̆ng nao biểu tình pơ anŭn, sang să anŭn arăng čăm ƀing ih anŭn tơ̆ng yơh, pơ anŭn să, să Ea Hral anŭn tơ̆ng yơh. Ngày mùng 6 mă čăp wơ̆t, anŭn djăp anai čăp wơ̆t chủ tịch să anai tih ngă. Anŭn ta ƀuh anŭn tơlơi khĭn anŭn huyện Ea Hleo ta tơlơi pơgop ta jing yôm biă mă anŭn bơni kơ Ơi Adai. Pih pang tơlơi tơnap tap ta anŭn yơh, Ơi Adai ñu ƀu lui raih ôh, anŭn ñu tap ta ƀing ta lu pơ anai. Tơdang yơh bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ pih pang ƀing ta anŭn yơh, ƀing mơi đuaĭ kar kaĭ mơ̆n, ƀing mơi đuaĭ mơ̆n. Kâo laĭ kơ tơlơi nao biểu tình ta pơ Buôn Thuột tih. Nao biểu tình pơ Buôn Thuột tih, ƀu thâo anŭn čơhiăp ôh, anai tơlơi čơhiăp anai. Ƀing mơ̆ng anai kăn laĭ pơ lĕ anai, tơlơi jang anŭn biểu ngữ ta anai tih. Kâo laĭ mă Samuel ih nao kâo čơ tih ih blơi, sa pŏk hră kơ kâo, blơi mơ̆ kơ kâo. Čih anŭn tui hloi kâo, kâo pơmĭn yơh. Kâo čih anŭn đoàn đòi độc lập dân tộc Đêga. Plung hlâo Yuan nao hrăp mơ̆, Yuan mĭn dah mơi biểu tình anŭn, anŭn đĭ yă kơphê. Truh mơi pơyơr đĭ hla anŭn mơi ngă anŭn. Anŭn biểu ngữ mơi anŭn Yuan phara đuaĭ. Anŭn hơget công an kơ čăč, phải pơčăm hăng công an yơh. Anŭn bơni kơ Ơi Adai leh anŭn. Truh anŭn, dŏ mă Buôn Thuột tơ̆ng ƀu thâo anŭn ngă lĕ mơ̆n. Hiư̆m ta či ngă, hiư̆m ta či hiăp anai, ƀu thâo anŭn ngă. Či ƀuh, dah anŭn, ƀing ƀôn Thuột ƀing ta thâo krăn ôh ñu anŭn, ñu laĭ anŭn dah ih čih sa anŭn, anŭn diễn văn ih, ih đọc đĭ kơ tơlơi nhu cầu ih, tơlơi ih čang anai tih anŭn. Čih anŭn, čih leh čih anŭn, pơsua kơ hră tơ̆ng công an kar quay phim tơ̆ng ñu công an anai, pơsua kơ hră anai tih. Ƀu khĭn anŭn. Brơi pô anai đọc, gơ̆ mơi ƀô̆ ih ƀu khĭn anŭn. Bar pơ anai kâo tơ̆ng mơi đọc kâo lĕ. Mă mơkrô tơ̆m đọc tơ̆m kơ công an anŭn. Kuai ƀu ƀô̆ kâo anŭn. Kơ tang dêh arăng ngă kơ kâo. Lĕ anŭn, anŭn bơni kơ Ơi Adai mơ̆n. Truh arăng čăm ƀing ta pơ anŭn ngày mùng 5 anŭn. Mơ̆ ƀing ta anŭn laĭ pơ kâo anŭn, anai ƀing mơi anŭn arăng čăm yơh pơ anŭn, pơ Ea Hral anŭn. Leh anŭn. Pơ ƀing ñu mă ƀu thâo, kơ ƀing ñu mă lĕ ñu bĕ glaĭ ƀing ta. Kâo ƀu thâo tơdah, mŭt nao pơ công an anai đĭ anŭn dêh kâo čô. Ƀing ñu tŭ kơ họp lĕ ñu pơtrong sai čang hiư̆m pă kĕč ñu kơ ngă. Kâo laĭ ih pơdah brơi yơh, lĕ ƀing anŭn ih mă ƀing mơi anai anai tih anŭn brơi ñu wĭt yơh, anai tih yơh. Laih kâo đĭ dêh anŭn, kâo nao pơ ñu kâo hiăp kâo đuaĭ. Dah ñu mă kâo mơ̆ng anŭn kơ mơi anŭn. Laih bơni Ơi Adai mơ̆n, kơ tơlơi đuaĭ anŭn. Anŭn mơ̆n hơč kơ ñu anŭn tŭm ƀu lĕ đuaĭ anŭn. Ƀu lĕ ƀu đuaĭ lu. Mơi kơ đuaĭ anŭn thâo lĕ tơlơi, thâo lĕ hơget ôh đuaĭ, đuaĭ jor đĭ ta tơlơi anŭn đuaĭ brăl đĭ. Leh yơh mă rơsô laĭ mơ̆n kăn kâo pơmĭn lĕ đuaĭ lĕ čar rai čar Mi yua kơ mă thâo mă lĕ anŭn či ih đuaĭ pơ čar kâo tih grơ̆ng pơ anŭn yơh. Anŭn mơi đuaĭ mơi kăn mĭn dah grơ̆ng pơ anŭn yơh. Lĕ đuaĭ kăn thâo lĕ mơi đuaĭ anŭn pơ anŭn. Ngày 22 mơi đuaĭ anŭn kâo ruai hăng ƀing Mi ruai anŭn lĕ. Hăng ƀing Mi pơ anai đa ƀing Mi anŭn kâo ngă Uber kâo tơbiă ƀing ñu, ƀing anŭn veteran, ƀing anŭn cựu chiến binh. Ñu lĕ pô lĕ jai, tơlơi blah Việt Nam anai tih anŭn Mi anŭn blah Việt Nam kâo lĕ mơ̆ anŭn tơlơi soh ôh, kâo lĕ mơi bơni kơ ih, yua kơ mơi čang kơ tơlơi rơngai ih anŭn djru mơi anai tih. Ih thâo mơ̆n kâo lĕ anŭn pih pang bruă anŭn Ơi Adai mơ̆ hơdră. Kâo đuaĭ pơ anai anŭn 45 hrơi đôč, tơdang mơ̆ng ngày 22 mơi đuaĭ anŭn. Truh ngày mùng 7, mùng 8 tháng 4 mơi truh pơ čar Mi anŭn. Anŭn mơi đuaĭ anŭn jing pơ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn yơh, tơdah lĕ, anai ñu anŭn, tơdah lĕ laĭ anŭn tơdah mơi ƀu tlaih ôh anŭn. Ƀing ayŏng adơi ƀu tơlơi ƀu khĭn ôh đuaĭ tơ. Lĕ ƀing mơ̆ng grup mơi 10 čô anŭn kar kaĭ mơ̆n mơi đuaĭ truh pơ plơi phung. Đuaĭ truh pơ plơi phung anŭn ƀu mơ̆ lan tơ̆ng ta, arăng laĭ pơ anăp tih anŭn, anŭn 20 mét sapit, 20 mét sapit arăng čoh luh ƀing bộ đội biên phòng wai pơ tih. Anŭn pô tat lan ƀu mơ̆ tơ̆ng kĕt anai tih đom mơ̆n anŭn yơh, đom pơ plơi phung tơ đih mơ̆ng tơ roh plơi phung anŭn. Ƀing ñu čơ đuaĭ glaĭ. Tơ anŭn phrâo anai anŭn mă đŭk ñu bơni glaĭ kơ kâo. Glaĭ đaŏ ih hlăk anŭn kơtang dêh, tơdah ƀu mơ̆ ôh ih anŭn mơi glaĭ hơi hơ̆ng pih ơi. Glaĭ bơni Ơi Adai phrâo anŭn kâo ƀu tơr tơ̆ng ta. Anai ƀing ñu čơ glaĭ, glaĭ tơdah ih glaĭ glaĭ ih pih ih anŭn. Kâo djai tĭp nao ih, kâo glaĭ dah čơ djai djai mơ̆ng čar kor anai mơ̆n, čơ tĭp tĭp mơ̆ng anŭn, mơ̆ng glaĭ anai mơ̆n kâo lĕ kâo ƀu hŭt brơi anŭn Yuan pơdjai kâo pơplai tơ̆ng dah kâo lĕ. Anŭn mơi đuaĭ bơni kơ Ơi Adai mơ̆n. Ơi Adai tat lan. Mơi kăn pơmĭn lĕ mơ̆n, mơi truh pơ anŭn, ơi khua čih anŭn kơ Sara, Sara jing pô Sara khŏm pô anŭn. Anŭn mă mơi mơ̆ng glaĭ anai tih anŭn čih anŭn. Ơi khua lĕ anŭn brơi ih dŏ grơ̆ng pơ anŭn yơh, anŭn kơ ih grơ̆ng pơ anŭn kơ mơ̆ ană ƀôn sang ñu khĭn đuaĭ anŭn tŏ tui tlôn tơ̆ng. Anŭn mơi mĭn dah grơ̆ng. Grơ̆ng anŭn, ƀing Sara lĕ anŭn, ih ƀu dưi grơ̆ng ôh ñu iâu anŭn luật sư mơ̆ng čar Australia tih anŭn, ngă mơi ba mơi pơ Phnom Penh lĕ anŭn, phỏng vấn anai tih anŭn. Đu yơh, mơi bơni Ơi Adai mơ̆n, mơi anŭn arăng pơdŏp dih, ƀing anŭn mơ̆ng plơi Ƀuôn Čor Kania hăng Ƀuôn Sŭp dih arăng mơ̆ mă. Ƀing ñu 24 čô, mơi 14 čô arăng mơ̆ mă ôh, anŭn či kar mơi, brơi mơi đuaĭ dŏp. Anŭn bơni kơ Ơi Adai tih truh pơ anai anŭn yơh. Mơ̆ng tring ta anŭn hơnai ta čang kơ tal dua kâo pơhiăp anŭn kơ tơlơi ta čang kơ pơgop glaĭ anŭn yơh kâo mơni pơtlôn anŭn. Lu yơh anih kâo nao leh lu mơ̆n anih kâo anŭn, sang Ơi Adai kâo nao biă dah pih pang bruă anŭn kâo pơmĭn anŭn čang kơ glaĭ djru glaĭ tring ta jing ta mơi čô čap glaĭ anŭn. Mă tơdah ta nao hrăm hăng Mi tơ, ta nao hrăm hăng Prăng tơ, hrăm anŭn tơ, pih pang glaĭ ta hrăm ta kiăng anŭn čang djru glaĭ tring ta. Čang pơgop glaĭ tring ta tơ̆ng. Čang kơ hiư̆m pă tring ta kơtang glaĭ jing hăng đăp tơ̆ng. Čang kơ tring ta mơ̆ tơlơi lăng ră anai anŭn. Anŭn hiư̆m pă ƀing ta pơmĭn lĕ mơ̆ng tring ta lĕ ta čang kơ pơgop mơ̆n ƀôdah tui hăng mơi anŭn trong sai tuăt lŏ wơ̆t lĕ tăp năng nao pơ anai ƀu wăn pơ tih ƀu wăn hiư̆m pă ƀing ta pơmĭn lĕ. Ƀing ta čang tŏ tui hăng ƀôdah ta ƀu tui. Kơ lĕ ta mŭk lĕ mă thua mơi pơhiăp lĕ ta pơgop mơi. Dah ta ƀu thâo pơgop mơi ta lĕ. Tui jing hăng ƀu jing, yua kơ ta đuaĭ. Ta đuaĭ, ta đuaĭ. Dah ta ƀu pơgop, ta pơgop ñu ta či, ñu sat. Anai mơ̆ng tơlơi pơgop anŭn tơm tih trong sai anŭn čang kơ ta ruah, biă dah tơm tih mơi ruah mơ̆n, biă dah anŭn mơ̆ng blan tlâo anŭn tui hăng mă rơsô laĭ mơi ruah mơ̆n, biă dah anŭn ayŏng adơi anŭn ruah lim rim wơ̆t nao trong sai anŭn ƀu ƀuh tơ̆ng tah anŭn. Mă hrŭt pô ayŏng tha ñu mă tang pô, pô anŭn kơ yang ñu lĕ kâo pô čih hră ñu, hluai pô anŭn djă prăk ñu, anŭn mơi ruah prăk anŭn. Anai anŭn dua tlâo wơ̆t tơ̆ng tŏ tui anŭn, tơlơi pơgop anŭn ƀu ƀuh tah ƀing ñu. Kơdŏng tơ̆ng hluai leh anŭn anai tơ̆ng mơ̆ wơ̆t mă rơsô tơ̆ng pơgop hrăm leh anŭn. Anai tơ̆ng mơ̆ hioč ñu sa pran mơ̆n wơ̆t kông hiăp hăng ai lut ñu tŭ ơ mơ̆n. Tơm tih anŭn wơ̆t ai mă ling mơ̆ mơi, mơi pơgop tal lŏ anŭn, trong sai tal lŏ anŭn. Anai tơdah ƀing ta tŏ tui jao pơgop tơ̆ng hiư̆m pă ƀing ta pơmĭn. Ta kiăng ruah, ƀôdah ta kuôn pơnăp dih. Kuôn pơnăp leh anŭn, anŭn kơ tơlơi ta ngă bơni anai, anai jing kơ ñu anŭn, mơ̆n hioč ngă anai, biă dah ta kiăng bơni ƀi tring ih hlâo ta anŭn ha thun ha wơ̆t anŭn, anŭn tơm tih ta či ngă mơ̆ng blan kơjuh. Blan kơjuh anŭn ƀu djŏp mơnuih lĕ mơ̆n thuê lĕ phak arăng anŭn. Anai kơ ƀing phak anŭn. Ƀu mơ̆ mơnuih lĕ mơ̆n, leh anŭn laĭ blan sapăn, blan sapăn anŭn, anŭn jing ta hơ̆k pơgop hơ̆k pơnai. Anai tơ̆ng laĭ blan pluh tui tơ̆ng hiư̆m pă ƀing ta pơmĭn blan pluh anai. Ta či ngă mơ̆n hă? Hrơi mơ̆ lĕ anai ƀing ta ñu ƀu tui. Yua kơ blan dua păn anŭn, anŭn mơ̆ lĕ ƀing Dêga ta anŭn anai. Blan pluh sa anŭn, anŭn mơ̆ lĕ anŭn Thanksgiving anai. Huĭ ta ƀu wăn ta ngă blan pluh ta anŭn. Em pă ta pơmĭn. Ƀôdah tơngia lĕ. Iu iu anŭn. Blan tơ păn anŭn kơ ñu anŭn, iâu lĕ anŭn. Blan anŭn blan, iâu kơ holiday anŭn ñu rong bap tu dih. Plŏh anŭn. Tơ kop mê lĕ sa tơ yom.